Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Tala meʻa foʻou. Potu folofola: Mātiu vahe 13 veesi 52. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu: Ka ko ia, pea ʻilonga ha akonaki kuo ako ʻi he puleʻanga ʻo hēvani, ʻoku hangē ia ko ha tangata matāpule, ʻa ia ʻoku ne laku atu mei hono ʻaiʻanga koloa ʻa e meʻa foʻofoʻou mo e meʻa muʻa. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko hoku angi eni mo hoku fekau eni ke u tala meʻa foʻou ki hoku kaungā fononga, kaeʻumaʻā hoku fāmili foki. ʻIo, ko e tala meʻa foʻou ʻo e ʻaho mo e kuonga ni, kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga kāfakafa fau, pea ko hono tuʻi ko e Lami, ʻoku ne heka ki he ʻao, pea haʻofia ʻe he ngaahi tau. Fakafetaʻi, ko e tala meʻa foʻou ia mo e fekau foʻou ke fononga mo ia fakaʻaho he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. ʻI ho huafa pē, Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e ngaahi ʻaho ko eni, ke ʻoua ʻe toe fakamoleki hotau taimi he talanoa meʻa motuʻa, pe ko e ngaahi talanoa ʻo e māmani nunu movete ni. Ka ko e tala meʻa foʻou ia ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku ou fakaafeʻi koe ki ai, ko e talanoa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko hono hala ki ai, ko Sīsū Kalaisi. ʻIo, ko e talanoa ia ʻoku fungani, ke ta fakamoleki pē hota taimi ke talanoa mo vahevahe ia ki hotau ngaahi fāmili mo e kaungā fononga. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki faingamālie kotoa pē, pea ke tau tala meʻa foʻou maʻu pē he ʻaho kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.